'Iorana kōrua ta'ato'a, ahi-ahi nui tātou ta'ato'a i te hitu mahana nei o tō tātou 'ōro'a he Tāpati Rapa Nui. He 'aroha atu mātou ki a kōrua ta'ato'a hai māhatu o te kōrua piri haka 'ou mai i te mahana nei, i va'ai haka 'ou mai nei e te 'Atua mo tātou ta'ato'a. 'Aroha nui te mā'ohi o te kāiŋa, 'iorana tātou i te ra'ā nei, ka 'ino rā kōrua i te pahī nā e pū e oho atu ena, nā e tama mai ena i te ra'ā nehe-nehe nō tātou kāiŋa ko Rapa Nui. 'Aroha nui kōrua ta'ato'a. Viti, 'iorana koe, ¿pē hē koe? Vāeŋa, 'iorana, riva-riva, māuru-uru, ¿pē hē koe? Riva-riva, ka tere atu koe mo tātou pō nei, o tātou 'ōro'a ra'a, Tāpati Rapa Nui. 'Iorana kōrua, hola, ¿cómo están todos? 'Iorana, hola. 'Iorana, 'iorana, hola. 'Iorana significa hola. También 'iorana significa que te vaya bien. Pē ira mau 'ā, muy buenas tardes, ahi-ahi nui a nuestro público presente, ahí a nuestro compatriota que está saltando con toda la alegría del mundo, 'iorana ki a koe. Muy buenas tardes a todos nuestros visitantes, muy buenas tardes a todos los Rapa Nui. Les damos la más cordial bienvenida a este séptimo día de nuestra gran fiesta cultural Tāpati Rapa Nui 2024. Sean bienvenidos a Haŋa Vare-vare para que presencien una nueva noche magnífica, partiendo por la competencia de 'Upa-'upa Ŋutu. Luego se desarrollará la competencia de Taŋa 'Āpī, conjunto juvenil. Y para culminar nuestra noche vendrá la competencia de 'Ori Pa'ari, baile de los más adultos. Y para finalizar, un momento bailable de mucha alegría con la banda Mito y Fusión. Así es, Viti. Quiero pedir un fuerte aplauso para todos los que nos presentarán esta noche, los artistas, jóvenes, adultos y también a los grupos que estarán esta noche aquí en Tāpati Rapa Nui. Quiero mandar un saludo a todas nuestras nua, a todos nuestros koros, ki te ŋā poki, ki te matu'a tane, ki te matu'a vahine, 'iorana kōrua ta'ato'a, ki te feia pa'ari, 'aroha nui. Pē ira mau 'ā, 'iorana e kuā nua ē, e kuā koro ē, kōrua e noho mai ena 'i raro i te karapā tea-tea ena, māuru-uru o te kōrua ai nō mai 'i ruŋa i te motu nei, he tao'a ora kōrua o tātou ta'ato'a. Pē ira 'ana he 'aroha ki te mau hatu o tō tātou kāiŋa, ki a koro Carlos Edmunds Paoa. Pē ira he 'aroha atu ki tātou tāvana o te kāiŋa, Don Pedro Edmunds Paoa, 'e pē ira ki te rāua concejal nā e noho mai ena paurō te pō 'i mu'a nei 'ā, noatu e rua nō, pero peti e tahi. Pē ira 'ana ki te hatu i te piha o te Ma'u Henua o tō tātou kāiŋa, ko koro Armando Tuki. 'Iorana koe, koro ē. Ora māuru-uru ki a koe, paurō te pō koe 'i mu'a e noho mai ena, ka tere atu koe, pē ira mau 'ā te Rapa Nui. Hi, ha, ha. Pē ira 'ana ki a tía Anita, 'iorana koe māmātia ē. Pē ira he 'aroha atu ki tātou delegado provincial, Don Sergio Tepano, se, 'iorana koe, nā koe e māta'ita'i mai ena, u'i atu ena. Pē ira 'ana ki te 'ariki o te Tāpati Rapa Nui 2023, ko Vaitiare Flores Riroroko. Pē ira, queremos saludar también a nuestra uka de esta Tāpati 2024, Nehe-nehe Pakomio Atán. Pē ira 'ana ki te ruhia i pae mai ai ki a tātou nei mo mata'ite i te nehe-nehe o tō tātou 'ōro'a. También queremos saludar a las 36 familias, perdón, que componen el Hōnui, 'aroha nui ki te hua'ai ta'ato'a o te kāiŋa ko Rapa Nui. Pē ira 'ana ki te nūna'a o roto i te piha o te CODEIPA. También queremos saludar a los miembros de la Comisión de Desarrollo de Isla de Pascua, como también a nuestros consejeros regionales. Pē ira, queremos saludar al auspiciador de esta tarde y también de esta noche, Entel, con la participación de Vai a Heva Rapu Drago. Vai a Heva, 'iorana koe, ¿pē hē koe? Y Paula Riroroko Ormazábal, 'iorana, ¿pē hē kōrua? Pē ira 'ana, paurō te pō, he māuru-uru atu mātou ki te nūna'a e tautoru mai ena i te aŋa nei i tō tātou 'ōro'a o te Tāpati Rapa Nui. Mo te pō nei, he māuru-uru atu mātou ki te piha o te Entel o tō tātou kāiŋa, 'e ki te vi'e hokorua e hatu ena 'i rā piha, ko tō'oku taina nei ko Vai a Heva, 'iorana koe te taina nehe-nehe ē. Ko te nehe-nehe o au take'a haka 'ou mai nei i a koe. 'Aroha nui e te taina ē. Pē ira 'ana ki a Paula Riroroko, 'iorana. Māuru-uru o te kōrua rao mai. 'I roto i nā roa 'ā, he 'aroha rō atu 'ai ki te nūna'a e tautoru mai ena ki māua ko Vāeŋa, pē ira 'ana ki a Tāpati 'e ki a Tío Rafita, 'e ki a Gina Anselmi, pē ira 'ana ki a Mā'ohi Pride, ki a Joyería Mahute, ki a Joyería Tauraŋi, ki a Paola Ciudad Pugas, 'e pē ira 'ana ki a Andrea Lacroix. Así es, queremos saludar también a nuestros auspiciadores que nos ayudan todas las noches a embellecernos más a la Viti, yo 'ina pa'i. Rāve'a haka 'ou. O tū me'e 'ā, pa'i, ki a Mā'ohi Pride, ki te nu'u era ha'o mai era pa'i te me'e era ki he maquillaje, pē ira ki a rāua, ki te nu'u va'ai mai era te kahu, pē ira ki a rāua he 'aroha tahi atu, he 'aroha māua ko Viti ki a rāua i te pō nei. Pē ira 'ana he 'aroha atu ki te mau nūna'a e māta'ita'i mai ena i tō tātou 'ōro'a, a roto i te vaha o te Facebook o te Hare Tāvana, o te Instagram o te Hare Tāvana, pē ira 'ana a roto i te vaha o te YouTube o te Mata o te Rapa Nui TV, 'e ki te mau taina mā'ohi e māta'ita'i mai ena a roto i te vaha o te Pacífica TV. Así también queremos saludar al equipo de comunicación, 'iorana equipo de comunicación, māuru-uru por estar todas las noches también aquí en nuestra Tāpati Rapa Nui y poder transmitir en vivo a través del canal local, a través de YouTube, Instagram y Facebook. Māuru-uru. 'I te hora nei, he neke tātou ki te 'a'ati ra'e o te mahana nei. La competencia de upa-upa ŋutu o armónica. La armónica es un instrumento de viento que se toca soplando y aspirando el aire sobre unos agujeros individuales o sobre múltiples agujeros de una vez. Este instrumento foráneo se incorpora aproximadamente en la década de los años 80, en la interpretación de melodías por parte de los artistas locales, lo que ha logrado que hasta el día de hoy sea uno de los instrumentos favoritos de muchos artistas locales. Así es, comenzaremos con la competencia de upa-upa ŋutu. Los solistas tendrán que interpretar en armónica un tema con una breve explicación. Podrán ser acompañados con un instrumentista. La vestimenta podrá ser típica o tenida polinésica. El tiempo de duración por tema será máximo de 3 minutos. Quien exceda el tiempo será descalificado. Se considerará una etapa para esta categoría. Se premiará, perdón, solo hasta el tercer lugar. Los criterios de evaluación de la competencia de upa-upa ŋutu serán los siguientes: ejecución del tema, ejecución del instrumento y la originalidad. Así es, también queremos presentar a nuestro honorable jurado de esta tarde, que tendrá la tarea de deliberar la competencia de upa-upa. El primer jurado es un joven artista, músico. Ha colaborado con muchos músicos y grupos de Rapa Nui como guitarrista principal del grupo Matato'a, en el grupo Tao'a, en el grupo de él mismo también. Quiero nombrar y querer amar a este joven artista. Quiero pedir un fuerte aplauso para Lonti Paoa. Pē ira mau 'ā, 'iorana koe Lonti ē. A koe, e taŋa 'āpī nō 'ā, e noho nō 'ā koe i te hare hāpī, koe i pāpa'i ai ta'a hīmene ra'e, i te kāiŋa era Haŋa Hō'onu i topa tahi mai ai tō'u haŋa mo te aŋa nei he pāpa'i, mo kati-kati 'e mo hīmene. He taŋata ito-ito, he taŋata haka kē o tātou ta'ato'a o te kāiŋa. E rahi rō 'ā tā'ana hīmene reka, hīmene haka kio, hīmene more manava mate. Ki a koe te 'aroha nei e Lonti Paoa Rapu ē, 'iorana koe. También queremos saludar a otro joven artista que nos representa afuera en el extranjero. Él es único o pocos de los que ha podido salir, ha tenido la oportunidad de expresar nuestra música y deleitar a todo el mundo con la cultura rapa nui. Ha grabado ya más de tres discos y tiene una familia importante de artistas. Quiero pedir un fuerte aplauso para Yoyo Tuki. 'Iorana Yoyo, māuru-uru tō'u rao mai. A koe mau 'ā he taŋata henua, he taŋata haŋa ki tō'u hauha'a tupuna, he 'ono taŋata koe. I nui-nui mai era tātou ta'ato'a, hai peho ena 'ā'au, riki-riki nō tāua i e'a i oho ai, e taŋa 'āpī nō 'ā koe i oho ai, i hāpī ai 'i a Tire, mai rā koe i pāpa'i ai te hīmene mo tātou ta'ato'a, mo te taŋata mau 'ā o te henua. Pē ira 'ana, i nui-nui i oho era koe, he reva koe ki te ao ta'ato'a mo haka take'a i te 'ono henua. Māuru-uru e Yoyo ē, ki a koe te 'aroha nei, 'iorana. Así es, público, quiero pedir un fuerte aplauso nuevamente para nuestros jurados y procederemos a la competencia de upa-upa ŋutu. 'I te hora nei e te hua'ai ē, he eke mai te taŋata ra'e mo te 'a'ati o te upa-upa ŋutu, tō'ona 'īŋoa ko Lin Rapu Tuki. El primer participante en la competencia de upa-upa ŋutu, y quiero pedir un fuerte aplauso para él, es Lin Rapu Tuki. 'Iorana kōrua. ¿Pē hē kōrua? Ko te riva 'ā. Te hīmene 'ā'aku ka haka taŋi atu ena, he hīmene aŋa e tō'oku māmā rū'au. Ka taŋi veri nui a Haukena. Nā he ŋaro'a e kōrua he aŋi-aŋi rō i te hīmene nei. El tema que voy a interpretar con la armónica es de mi abuela, que ya no existe hoy día, está en el cielo, y es un orgullo que lo toque ahora en este momento para... 'Iorana. Māuru-uru, 'iorana. Más fuerte ese aplauso para Lin Rapu Tuki. 'I te hora nei e te mau pukuraŋa ē, he eke mai te rua taŋata ka 'a'ati ena tā'au 'i roto i te roa 'a'ati nei o te upa-upa ŋutu. Tō'ona 'īŋoa ko Alan Tepano. Quiero pedir un fuerte aplauso para nuestro siguiente competidor, Alan Tepano, más conocido como Ponchi. Aloha nui te mau mahiŋo o te kāiŋa. Gustaría que me acompañaran un poquito. Māuru-uru. E pōheva ai au i a koe. 'Ā, te reka o tū kope nei. Más fuerte el aplauso para Alan Tepano. 'I te hora nei, e te mau hua'ai ē, he eke mai te toru taŋata, 'e ko ia te hope'a, tō'ona 'īŋoa ko Jaime Riroroko Laharoa. Así es, Viti, queremos pedir un fuerte aplauso para nuestro tercer y último participante, Jaime Riroroko Laharoa. Hōnui kōrua, 'iorana. La haŋa mo haka paka i te taŋata hōnui o te peho rapa nui, o te música rapa nui, taŋata aŋa hīmene. 'Ina kai no'i hia ta'a hīmene nei, e kero haka 'ariŋa nō mai. Ia, ha'amata atu. Māuru-uru. Más fuerte ese aplauso para Jaime Riroroko Laharoa, tío Jaime. 'Aha atu ŋā 'aito nei o te 'upa-'upa, e Vī ē. E te mau hua'ai ē, ki haka pūai te rotu-rotu ki te ŋā 'aito nei e toru i eke mai ai ki ruŋa i te ahu nei mo haka taŋi i te rāua 'upa-'upa ŋutu. Para nuestros visitantes, por favor, queremos pedirles que le brinden nuevamente un fuerte aplauso a los tres participantes de la competencia de armónica. Sé que simplemente se ve fácil, pero no lo es. Requiere de mucha técnica, de saber respirar de la manera correcta, porque un pequeño paso en falso y puede arruinar todo. Es por eso que se merecen ese y muchos otros aplausos fuertes más esta séptima noche de Tāpati Rapa Nui. Aŋa tāua e Viti ē. 'I te hora nei, neke tātou ki te 'a'ati o te 'ori o te nūna'a taŋa 'āpī, e Vī ē. Pē ira mau 'ā, e te hua'ai ē, 'i te hora nei he eke haka 'ou mai te nūna'a taŋa 'āpī, he haka heruru mai i te ahu nei o Haŋa Vare-vare. 'O ira, ki haka haŋu tātou mo rāua, ki haka haŋu te rotu-rotu, te ohu, te me'e ta'ato'a, mo va'ai e tātou ta'ato'a i te māuru-uru ki a rāua 'o te eke mai, 'o te haka take'a mai i te rāua 'ito-'ito, i te rāua 'ori nehe-nehe, i te rāua haŋa, i te rāua me'e ta'ato'a, e te hua'ai ē. Así es, Viti, vamos a dar comienzo a la segunda etapa de la competencia juvenil de grupos de baile. Pē ira 'ana he haka 'ite atu mātou ko ai te nūna'a hāito o te roa 'a'ati nei o te 'ori. He 'aroha atu hai māhatu ki te nūna'a hōnui o roto i te roa nei he 'ori, kōrua e noho mai ena 'i mu'a ena. Kōrua ta'ato'a, te ta'u, te ta'u e aŋa e oho mai ena 'i roto Tāpati Rapa Nui, a roto i te poro henua ta'ato'a, e ma'u ena, e haka take'a ena i te 'ori 'e te hauha'a rapa nui. 'O ira, he 'aroha atu ki a Nancy Manutomatoma. Quiero pedir un fuerte aplauso para nuestra primera jurada, Nancy Manutomatoma. Pē ira 'ana ki a Caroline Rapu Pont. He 'aroha atu ki a Caroline Rapu Pont. 'Iorana koe, Karo ē, ¿pē hē rā koe e noho mai ena? Vi'e 'ito-'ito mau 'ā koe, hāpī ki te ŋā poki, pē ira vi'e mo kī te parauti'a, 'iorana koe. Pē ira 'ana he 'aroha atu ki a Angelina Araki. Queremos saludar también a Angelina Araki. Ella es una joven motivada por nuestra cultura, tiene su propia escuela también de danza, así que quiero pedir un fuerte aplauso. Tiene mucha experiencia y está perfectamente catalogada para poder deliberar esta competencia juvenil. Más fuerte el aplauso para Angelina. Pē ira 'ana ki a Clemente Pate Riroroko. He 'aroha atu ki a Koro Pera. Para Clemente Pate Riroroko quiero pedir un fuerte aplauso. Ustedes lo conocen ya, el vocalista del grupo Topa Taŋi. Topa Taŋi. Eso, y también tiene amplia, amplia, amplia gama de actitudes también para poder deliberar esta noche en la competencia de conjunto juvenil. Pē ira 'ana ki a Víctor Ika. También saludamos a nuestro jurado Víctor Ika, también gran representante de nuestra cultura. Está a cargo también del grupo Haha Vārua. Quiero pedir un fuerte aplauso para él nuevamente, Víctor Ika. 'E pē ira 'ana mo te hope'a ko Pascual Pakarati Roe. Así es, también queremos saludar a nuestro último jurado, Pascual Pakarati Roe. No por ser el último, no deja de ser un ukelelista espectacular y danzarín también. Le queremos pedir un fuerte aplauso para Pascual Pakarati Roe. Bases de la presentación de conjuntos. Criterios de evaluación: creación, coreografía, coreografía acorde al tema musical, ejecución musical, originalidad, orden y sincronía, intermedios entre temas, intermedios de entrada y salida, entradas y salidas del grupo. Pē ira mau 'ā he haka take'a atu te tika aŋa o te 'a'ati nei o te 'ori taŋa 'āpī. He ra'e, te o'o haŋa mai, te e'a haŋa mai o te nūna'a. Pē ira 'ana te reka o te hīmene, te kata, te ha'apeu, te hīmene, te ha'aaura'a, te tī-tika, te 'āpapa haŋa 'e te haŋu tako'a o rāua. Así es, Viti, y esta noche queremos dejar en este escenario, en la competencia juvenil de conjuntos, en la segunda etapa, al grupo liderado por Hugo Teave. E te mau hua'ai ē, ka haka haŋu mai te rotu-rotu mo te nūna'a taŋa 'āpī ka eke mai nei ki ruŋa i te ahu nei o te motuha ko Hugo Teave. E mai haŋa rō a au i topa mai ai, mai te 'ori ŋa nui o te kari-kari. Mai haŋa rō a au i topa mai ai, mai te 'ori ŋa nui o te kari-kari. Pē hē, 'ī hē, a hē te tātou ara, a hē te tātou ara. Ka hoa te rua o ka viri takapua, ko te tu'u iŋa nō a ki Mauku. Ka hoa te rua o ka viri takapua, ko te tu'u iŋa nō a ki Mauku. Mai moe roa, mai haŋa roa, mai uta ena, mai uta atu era. Mai uta ena, mai uta atu era. E tā'aku me'e haŋa nō mo tu'u. I tai era, e tā'aku me'e haŋa nō mo tu'u. I tai era, e. I tai era ki Mauku e. I tai era, e. I tai era ki Toroko e. Ha, hē. 'Ori mai, ka 'ori mai, 'ori mai koe i a tarai mōai. I u'i mai, i u'i mai, e tuka nei o tu'a i a au. Hē. Ka 'ori mai, ka 'ori mai, ka 'ori mai koe i a tarai mōai. I u'i mai, i u'i mai, e tuka nei o tu'a i a au. Ka nei o tu'a i a au. Hey, ka rere, ka rere, ka rere, ka rere rā, e ka 'uri rō i a tarai mōai. Rere, ka rere, ka rere, ka rere rā, e ka 'uri rō i a tarai mōai. Mai Haŋa Roa au tapu mai ai, e te hori nui o te kari-kari. Pē hē, pē hē, a hē te tātou ara, a hē te tātou ara. Ka hoa te 'ua o ka viri te kapua, ko te tu'u iŋa nō a ki ma'u. Ka hoa te 'ua o ka viri te kapua, ko te tu'u iŋa nō a ki ma'u. Mai moe roa, mai haŋa roa, mai uta ē, mai uta atu era. Mai uta ē, mai uta atu era. 'Iorana te mahiŋo. 'Iorana te mahiŋo ta'ato'a. ¿Pē hē kōrua? 'Ina kōrua. 'Iorana te mahiŋo ta'ato'a. ¿Pē hē kōrua? Nā te taŋa 'āpī nā. A koe ka nini mai ena. Haka pē mai a koe, mātaitai atu a au ē, a koe ka nini mai ena. Haka pē mai rā koe, mātaitai atu a au ē, a koe ka nini mai ena. Po'i mai koe mai nā, toru taea ka roŋo ena, a au e ui atu ena. Po'i mai koe mai nā, toru taea ka roŋo ena, a au e ui atu ena. Kī atu era nā, i oro ai o tāua, koe nō i taea ka roŋo. Kī atu era nā, i oro ai o tāua, koe nō i taea ka roŋo. Haka pē mai rā koe, mātaitai atu a au ē, a koe ka nini mai ena. Haka pē mai rā koe, mātaitai atu a au ē, a koe ka nini mai ena. Po'i mai koe mai nā, toru taea ka roŋo ena, a au e ui atu ena. Po'i mai koe mai nā, toru taea ka roŋo ena, a au e ui atu ena. Kī atu era nā, i oro ai o tāua ē, koe nō i taea ka roŋo. E te hua'ai ē, e te māuru-hia ē, ki haka pūai te rotu-rotu mo te nūna'a taŋa 'āpī, ki te nūna'a haka taŋi o te motuha ko Hugo Teave. Queremos pedir un fuerte aplauso para los músicos, para los bailarines, para las bailarinas del conjunto liderado por Hugo Teave, que se escuche acá en Haŋa Vare Vare, en Ahu de Poko Poko. ¿O te aha, Evi ē? ¿O te aha te reka, te nehe-nehe, te 'āpī o te taŋa, te haŋu? Mai ruŋa ki raro. Mai raro ki ruŋa. Pē ira mau 'ā. E te hua'ai, he haka 'ite atu ki a kōrua ta'ato'a, pē nei ē: āpō, 'i roto i te hare moni o te Banco Estado, he mataki mai te rāua 'ōpani mai te hora 2 ki te 10 va'ore o te pō. Te tumu o te aŋa nei, e te mau mā'ohi ē, mo vari tahi atu o tātou ta'ato'a ki ira, mo va'ai pa'i hai moni, mo haha'o hai moni, mo haka uŋa, mo haka ma'u ki te nūna'a i 'ati ai 'i te henua era o Valparaíso. Queremos pedirle a nuestro público cooperación para mañana. Estará abierto el banco desde la hora, Viti. Desde las 2 de la tarde hasta las 10 de la noche. Así es, eso es para recaudar fondos para la gente que estuvieron sufriendo el incendio en Valparaíso. Si podemos aportar con algo, aportemos con eso, aparte de nuestra energía, aparte de nuestra cultura, sirve el dinero para ellos allá en Valparaíso que sufrieron por el incendio la semana pasada. Así es, así es que siéntanse cordialmente invitados a acercarse a la sucursal de Banco Estado, ubicada en calle Tu'u Maheke, desde las 2 de la tarde hasta las 10 de la noche, a hacer un aporte voluntario con todo el amor, el cariño y la energía para todas las personas damnificadas durante el siniestro que ocurrió en Valparaíso. Así también queremos mandar un saludo a todas las familias, a toda la gente de Valparaíso, a toda la gente de Chile que nos sintoniza a través del canal de YouTube, en la señal en directo, en Facebook y también en Instagram. 'Iorana kōrua mai nei mai Rapa Nui, he 'aroha atu kōrua ta'ato'a mai ruŋa i te ahu o Poko Poko. Pē ira mau 'ā, 'i te ŋā nūna'a haka taŋi nei o tu'a nei ko rito 'ā, ko 'āpapa 'ā, 'ī he eke mai te rua nūna'a taŋa 'āpī mo 'ori 'i ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare Vare. Así es, Viti, también, antes de que se presente en la segunda etapa conjuntos, queremos saludar a nuestro auspiciador de la noche, Entel, a cargo y representación de Vai'a Heva Rapu Drago y también de Paula Riroroko Ormazábal, a quien pido un fuerte aplauso por tenernos acá y tenerla al frente también, Vai'a Heva. 'Iorana koe, es un gusto verte de nuevo. 'Iorana koe. Pē ira mau 'ā, he 'aroha 'e he māuru-uru haka 'ou atu a mātou ki te piha tautoru mai 'i te pō, 'i te hitu pō nei o to tātou 'ōro'a o te Tāpati Rapa Nui, te piha o te Entel, 'e te ŋā vi'e hatu hokorua, vi'e mā'ohi, ko tō'oku taina nei ko Vai'a Heva, ararua ko Paula Riroroko. Māuru-uru te hā'ū'ū, māuru-uru te tautoru. Māuru-uru. También recordando a nuestro público que Haŋa Vare Vare es una zona libre de humo y de alcohol. Por favor, respetemos las normas para un buen desarrollo de nuestra fiesta Tāpati Rapa Nui 2024. Māuru-uru. Pē ira mau 'ā, e te mau pukuraŋa ē, paurō te pō, e haka mana'u rō atu 'ā a mātou ki a kōrua ta'ato'a pē nei ē: 'i te aro nei o Haŋa Pakia, 'i nei Haŋa Vare Vare, mo to tātou 'ōro'a o te Tāpati Rapa Nui, mai te mahana ra'e ki te mahana hope'a, e ko riva a tātou mo unu te 'ava, e ko riva a tātou mo 'omo te potu, te puhi, 'e te tahi, 'e te tahi atu rō 'ā, e te mau mā'ohi ē. También recordarle que tenemos nuestros puntos de reciclaje, nuestros puntos de depósito de basura, acá a la derecha de nosotros, izquierda de ustedes, y también en la entrada de Haŋa Vare Vare pueden depositar la basura, el reciclaje y/o diferentes artículos, residuos como latas, botellas, plásticos, para poder reciclarlas y llevarlas a Vai a Ori. Māuru-uru. Pē ira mau 'ā 'i te o'o haŋa mai o Haŋa Vare Vare, pē ira 'ā 'i te pini tai, 'i te kao-kao o te ŋā nūna'a era e tunu mai ena i te rāua kai, e ai rō 'ana i te pahu mo hāhine atu o mātou ki ira, mo ha'ata'a i to tātou iŋo-iŋo, mo ha'aputu tahi mai, mo haka uŋa ki te aro era o Vai a Ori. Como diría un animador, Viti, es el momento. Pē ira mau 'ā, e vāeŋa ē, tu'u 'ā te hora. 'I te hora nei, e te mau hua'ai ē, he eke mai te taŋa 'āpī o te motuha ko Lynn Rapu Tuki ki ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare Vare. Quiero pedir un fuerte aplauso al conjunto juvenil en la segunda etapa de competencia, liderado por Lynn Rapu Tuki. Más fuerte ese aplauso. Ha aumentado tanto el plástico en las costas de Rapa Nui que ahora es parte de nuestro paisaje. Hemos recolectado toneladas, pero necesitamos tu ayuda para seguir combatiendo este problema. Unidos podemos lograr un cambio. Ya es tiempo de actuar. 'Iorana kōrua, estamos aquí desde Rapa Nui para dar inicio a la entrega de recambio tecnológico del proyecto 2G. La red 2G es una red que hoy está de salida porque consume mucha energía eléctrica. En lo práctico, la red 2G nos sirve para hablar por teléfono y enviar mensajería de texto, cosas que se pueden hacer hoy día en la red 3, 4 y 5G, que son tecnologías con las que hoy día Rapa Nui cuenta. En la red 2G se conectan menos del 1% de nuestros clientes, por lo tanto, es importante que todos estos clientes puedan pasar a mejores tecnologías como son el 3, 4 y 5G. Es así como hemos implementado un programa a nivel nacional, incluyendo Rapa Nui, de entrega gratuita de equipos tecnológicos para este grupo prioritario. Vinieron muchos koro y nua, estaban muy felices, de hecho estamos contentos porque podemos aportar en ayudar, en enseñarles y en dar mejor opciones para que conversen con su familia, que bajen videos. Así que estamos muy felices de contribuir con nuestros koros y nua. No, me digo, porque a veces, tía, me ha tocado que me la he tenido. Ko rā nei pa'i he tu'u ki a me'e tau tiara'a, i ŋata tau koa e roa-roa mai. He māuru-uru e au, me'e nei pa'i 'ina e tu'u mai ki roto i te 'īŋoa pē nei ē: e tuha'a mai, e ho'o pa'i mo rava'a mai. Ia me'e nei, me'e tuha'a mai, 'ī haŋa i te riva-riva ki te me'e ra'e nō kōrua, o kōrua 'ā pa'i. E rō māuru-uru, ko ai 'ā te me'e horo-horo mo aŋi-aŋi mai pē nei, pē rā te me'e era pē nei. Además de esto, el equipo antiguo puede ser reciclado en el buzón que tenemos en nuestras tiendas y así poder contribuir al compromiso que tenemos como Entel desde el año 2020 con Rapa Nui, que es eliminar todos los residuos electrónicos que hoy día existen en Rapa Nui. Hello, 'iorana. E uru marari ko taina ere, ka e'a mai koe ki taŋi-taŋi tāua. E uru marari ko taina ere, ka e'a mai koe ki taŋi-taŋi tāua. Más fuerte el aplauso para el conjunto, los músicos, los bailarines, las bailarinas, a nuestros jóvenes del conjunto liderado por Lynn Rapu Tuki. Está un poco cansado el público, parece que muchos días de sol. Mucha competencia. Mucha competencia. Así que, por favor, público, yo sé que el sol está fuerte, que están un poco cansados, pero un fuerte aplauso para los dos conjuntos juveniles en la segunda etapa de 'Ori Taŋa 'Āpī de nuestra Tāpati Rapa Nui 2024. He māuru-uru ki te taŋa 'āpī vahine, ki te taŋa 'āpī taŋata, ki te nūna'a haka taŋi, ki te nūna'a hīmene, 'e ki a kōrua ta'ato'a 'o te kōrua māta'i-ta'i i te rāua nehe-nehe. Así es, Viti, y con ese caluroso aplauso queremos pedir a nuestra 'uka Nehe-nehe Pakomio, que presentará su traje de huru-huru esta noche para todos nosotros aquí en Haŋa Vare-vare. Pē ira mau 'ā e te mau hua'ai ē, 'i te hora nei he eke mai tō tātou 'uka nehe-nehe o te Tāpati Rapa Nui nei, ko Nehe-nehe. He ha'ere, he haka take'a i tā'ana kahu huru-huru. Querido público, el fuerte aplauso es para Nehe-nehe Pakomio Atan en su traje de huru-huru. Haka pūai mai te rotu-rotu e te mahiŋo mo te 'uka 'ariki o te Tāpati nei, ko Nehe-nehe. Pō nui kōrua ta'ato'a. Tahi, rua, toru. Pō nui kōrua ta'ato'a. ¿Pē hē kōrua? Peti eta. Māuru-uru. Haŋa au mo hā'aura'a atu i te kahu nehe-nehe nei i aŋa ai a Kina Paoa. Māuru-uru ki a ia, ki tō'ona rima mana, ki tō'ona mārama-rama, 'e i te māhatu nui-nui mo mata'ite ki a tātou ta'ato'a, tō'ona pūai i te hora mo aŋa i te kahu. Te kahu nei i aŋa ai mai ruŋa ki raro, hai huru-huru 'uri-'uri, 'ai ka nehe-nehe rō ai, hai huru-huru kiri-kiri miro. 'I tu'a nei i aŋa ai hai vaero. Tō'oku hei i aŋa ai hai vaero 'uri-'uri, kiri-kiri miro. 'Ai ka nehe-nehe rō ai 'i te kona retu nei, hai huru-huru hope'a o te riki-riki. Te ma'u i aŋa ai tako'a hai huru-huru hope'a o te riki-riki. Hai potu o te huru-huru 'uri-'uri, 'ai rō 'ā te korore, korore e tahi nehe-nehe. Kura-kura 'uri-'uri, haka nehe-nehe rō ai 'i te kona nei, hai kura-kura kiri-kiri miro. Ka u'i kōrua te nehe-nehe o te kahu nei i aŋa ai a Kina Paoa. Mao 'ā, māuru-uru. 'I te pō nei ko haŋa 'ana a au mo amu atu i tahi me'e nei. 'I te pō nei ko haŋa 'ana a au mo amu atu i tahi me'e nei. Muri a au koe, muri a koe a au, tu'u atu ena tō'oku haŋa nei. Muri a au koe, i muri a koe a au, tu'u atu ena tō'oku haŋa nei. 'I te pō nei ko haŋa 'ana a au mo 'a'ari rō atu pa hevi e māua. 'I te pō nei ko haŋa 'ana a au mo 'a'ari rō atu pa hevi e māua. 'I te pō nei ho'i koe a au ē. E kī mai koe, e ko ha'i atu 'ana a au i to'u mahatu ena, ko te hora ra'e ē. E kī mai koe, e ko ha'i atu 'ana a au i to'u mahatu ena, ko te hora ra'e ē. Kai haŋa koe mo ho'i a au mai muri i a koe, mai muri i a koe. Pē ira 'ana e haŋa a au mo mate, he moe vārua nei o tāua ē. Pē ira 'ana e haŋa a au mo mate, he moe vārua nei o tāua ē. 'I te pō nei ko haŋa 'ana a au mo 'a'ari rō atu pa hevi e māua. 'I te pō nei ko haŋa 'ana a au mo 'a'ari rō atu pa hevi e māua. 'I te pō nei ho'i koe a au ē. Rotu-rotu pūai mai tātou ta'ato'a ki a Nehe-nehe, Nehe-nehe, Nehe-nehe. Más fuerte el aplauso para Nehe-nehe en su traje de huru-huru. E te hua'ai, he no-no'i haka 'ou atu ki a kōrua ta'ato'a mo rotu-rotu haka 'ou mai o tātou ta'ato'a ki tō tātou uka ka 'ariki ena i eke mai ai mo haka take'a i te nehe-nehe o tā'ana kahu huru-huru. Pē ira 'ana he uŋa atu i te māuru-uru ki te vi'e aŋa i te kahu nei, tō'ona 'īŋoa ko Kina Paoa. Māuru-uru tako'a ki a koe te nehe-nehe, Kina ē, o ta'a aŋa. Queremos pedir un fuerte aplauso también para Kina Paoa, que es la creadora de este hermoso traje que lució nuestra uka de nuestra Tāpati Rapa Nui 2024, Nehe-nehe Pakomio. Más fuerte ese aplauso. 'Ai ko heruru atu 'ā te pahu ena. Pē ira 'ana, e te mau hua'ai ē, he haka 'ite rō atu 'ai ko ai, ko ai te taŋata i rē 'i roto i te vaha 'a'ati o te 'Upa-'upa Ŋutu o te pō nei. Queremos dar los resultados de la competencia de armónica de esta noche. Te toru rē mata mu'a i noho ai ki a Jaime Riroroko Raharoa. El tercer lugar fue para Jaime Riroroko Laharoa. Fuerte el aplauso para él. Te rua rē mata mu'a i noho ai ki a Alan Tepano. El segundo lugar lo obtuvo Alan Tepano con una diferencia muy poca, ahí vi, ¿ah? Atento. 66.6. 'E te rē ra'e mata mu'a o te vaha 'a'ati o te 'Upa-'upa Ŋutu i noho ai ki a Lin Rapu Tuki. Y el primer lugar lo logró Lin Rapu Tuki con una puntuación perfecta de 7 puntos. Atento ahí. Ajá, rimpa. Pē ira mau 'ā, māuru-uru ki te nūna'a hoko toru nei, i reka mai ai i te hitu pō nei o tō tātou ŋoŋoro, i haka taŋi mai ai i te rāua 'upa-'upa ŋutu. Queremos pedir un fuerte aplauso de nuestro público para los participantes en la competencia de 'upa-'upa. Māuru-uru. 'Ina ko rotu-rotu rahi. Pē ira 'ana he 'aroha ki te nūna'a e mata'ite mai ena i te ŋoŋoro nei o te Tāpati Rapa Nui a roto i te vaha o te Mata o te Rapa Nui TV, a roto i te YouTube, pē ira 'ana ki te Pasifika TV. Ana haŋa kōrua, e ai rō 'ā tētahi vaha mo mata'ite mai kōrua i tō tātou 'ōro'a, pa he vaha era o te Facebook, 'e pē ira 'ana te vaha o te Instagram o te Tāpati Rapa Nui. Pē ira he 'aroha atu ki a Vai a Heva ararua ko Paula, 'arīnā tātou auspiciador e kī era i te re'o haka rava, Entel. Así es, público presente, como cada noche siempre tenemos un auspiciador. Es por eso que queremos reiterar nuevamente el agradecimiento y pedir, por favor, un fuerte aplauso para el auspiciador de esta noche, la oficina local de Entel, representada por Vai a Heva Rapu y por Paula Riroroko. Māuru-uru. 'I te hora nei, e Via, 'ī ko heruru 'ā te pahu, 'ai e haka taŋi mai ena te kitara, me'e ta'ato'a. Pē ira mau 'ā, nā te pa'ari mau 'i tu'a, ko haŋu riva-riva 'ā, ko heu 'ā te huru-huru hakari, mo eke rō mai ai ki ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare. 'O ira, e te mau hua'ai ē, 'i te hora nei he haka rē atu 'i ruŋa i te ahu nei, 'ōpoko-poko i te pa'ari mau o te motuha ko Hugo Teave. Vamos, ese fuerte aplauso para la segunda noche en competencia de los conjuntos de Mager, liderado por Hugo Teave. Más fuerte ese aplauso para los Mager e kī era, raŋa ta'u matamu'a era, para el conjunto adulto liderado por Hugo Teave, para los bailarines, las bailarinas, para el Ítalo y para también, obviamente, Nehe-nehe Pakomio. Más fuerte ese aplauso. Ko te aha te reka, ko te aha te haŋu o te pa'ari mau o kuā Mager i 'ori mai ai 'i te pō nei. Ko take'a 'ā kōrua, e te mau hua'ai ē, i te 'aito era ko Ítalo. Tere atu koe. Koia mau 'ā te motuha o te taŋata o te 'ori, nehe-nehe. Nehe-nehe mau 'ā, ko aha 'ā te hakari o... Ko te aha te nehe-nehe. Rū atu 'ā. Ko te aha te nehe-nehe o te tātou uka. Rotu-rotu ki a Nehe-nehe, te hua'ai ē. Ko te nehe-nehe ia i 'ori mai ai. Mai te kata, ki te ha'apeu, ki te koa, ki te haŋa, ki te me'e ta'ato'a. No, mai te aŋa, 1000 aŋa e kī era, 1500 aŋa. Mai te 'a'ati pahera-hera, ki te tui karone, ki te 'ori, ki te ha'i te taŋata, ki te vānaŋa ki te taŋata, koia ko te kata, ko te me'e ta'ato'a, ko te haka kē ri'a-ri'a 'ō i tō tātou uka ka 'ariki ena o te Tāpati Rapa Nui. Nehe-nehe mau 'ā. Ki ruŋa ki te hau te 'īŋoa, Nehe-nehe. Hablando de las competencias, Viti, queremos felicitar a todos nuestros niños que tuvieron la oportunidad de participar en el día de hoy en las competencias en el marae de Haŋa Piko. Pē ira mau 'ā, e te ŋā poki ē, māuru-uru ki a kōrua ta'ato'a, haka kē ri'a-ri'a a kōrua i 'a'ati ai 'arīnā 'i te pō 'ā, 'i te aro era o Haŋa Piko, mai te tautari, ki te kai-kai, ki te tono poro, te rahi ra'a te rāua haka kē, 'iti-'iti nō 'ā rāua, haka tapa 'ā te ha'amā, haka tapa 'ā te me'e ta'ato'a, te pūai o rāua i ma'u ai te rāua haŋa, 'ata pūai te haŋa ki te rāua hauha'a tupuna. 'O ira, e te ŋā poki ē, rotu-rotu ki a kōrua ta'ato'a, kōrua nehe-nehe. Así es, en la tarde, en el día de hoy, en el marae de Haŋa Piko, tuvimos la competencia de tautari, tuvimos la competencia de tono mai a poro de niños, de kai-kai niños y también de tiŋi-tiŋi mahute. Quiero pedir un fuerte aplauso para ellos, la nueva generación, nuevos participantes de nuestra Tāpati Rapa Nui, y también para los papitos que están incentivando siempre a llevar a los niños a las diferentes competencias en nuestra Tāpati 2024. Más fuerte ese aplauso, que se escuche de aquí, porque los niños están durmiendo ahora en la casa, no van a escuchar ese aplauso. Era ia. Pē ira mau 'ā. E te māhu hua'ai ē, 'i te rua nūna'a e haka rito mai ena 'i tu'a nei. 'O ira he va'ai atu e mātou e tahi vaha mo haka tī-tika pa'i o rāua. He haka mana'u haka 'ou atu pē nei ē, e oti 'ā, e oho 'ā tātou ki te hare, to'o mai te tātou iŋo-iŋo, 'i te e'a haŋa 'e te o'o haŋa mai ki nei ki Haŋa Vare-vare, e ai rō 'ā te pahu mo vari atu o tātou mo hoa, mo ha'ata'a riva-riva i tō tātou iŋo-iŋo, hai haŋa mo hāpa'o i te aro nehe-nehe o te kāiŋa mana nei ko Rapa Nui. Aña ta ueviti, recordarles también a nuestros visitantes, a nuestro público, que en la entrada de Haŋa Vare-vare están dispuestos los diferentes tachos, diferentes lugares para que ustedes puedan botar la basura, el reciclaje, y obviamente si se quieren llevar su basura es mucho mejor para nosotros, así todos mantenemos la isla limpia. También queremos recordarles que Haŋa Vare-vare es una zona libre de humo y de alcohol. Pē ira mau 'ā, he haka mana'u, he haka 'ite atu ki a kōrua ta'ato'a tako'a, ana haŋa kōrua, 'i nei 'ā, 'i roto i Haŋa Pakia, e noho rō 'ā, e haka rarama rō 'ā i te hauha'a tupuna 'i roto i te Expo Feria Tāpati Rapa Nui. 'O ira e te hua'ai ē, ki te ruhia tako'a, vari atu kōrua ki ira, māta'i-ta'i nehe-nehe o te karone, o te tāpe'a, o te rahi ra'a tao'a ta'au e hue mai ena 'i ira. Pē ira 'ana i te pini tai o tō tātou haŋa nei ko Haŋa Vare-vare, e ai rō 'ā te tunu ahi mo vari atu o kōrua mo kai 'e mo unu hai me'e nene. 'Ina ko rehu, te kona nei ko Haŋa Vare-vare mo te 'ōro'a nei o tātou ta'ato'a, he 'ōro'a o te hua'ai, mai te ŋā poki ki te pa'ari, ki te taŋa 'āpī, mo te ta'ato'a, he kona e ko riva a tātou mo 'omo te potu, mo 'omo te puhi, 'e mo unu o te 'ava e te mau hua'ai ē. Hai haŋa mo hāpa'o i te hauha'a, 'e i te māhatu, 'e te mana'u o tō tātou riki-riki. Aña ta ueviti, también recordarles, tenemos la Feria Expo Tāpati, ahí para que puedan ayudar a nuestra economía local, perdón. Moni ta'e rahi tā'ame ena. Así también tenemos los lugares donde pueden tener diferentes productos que puedan consumir. Recordarle nuevamente, es un lugar de libre alcohol y libre de humo. Por favor, respetemos las medidas expuestas acá en Haŋa Vare-vare para poder tener un desarrollo correcto de nuestras competencias y actividades del día de hoy. Pē hē? Listo. 'Oti'a, e te mau hua'ai ē, 'i te hora nei he haka rē atu 'i ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare te rua nūna'a taŋa pa'ari mau ka eke mai ena ki ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare, ka haka heruru mai ena i tō tātou kona ki te nūna'a o te motuha o Lynn Rapu Tuki. Queremos dejar en este escenario a la categoría adultos en el segundo día de competencia al grupo liderado por Lynn Rapu Tuki. Aló, aló, aló. 'Iorana kōrua te hua'ai ē, e haŋa ai 'aŋarinā mo haka aŋi-aŋi atu ki a kōrua, e rua taŋata o tātou i oho ai mai ruŋa i te motu nei, ko Etu ka tahi, ko Rui Hey ka rua, he nu'u o tātou i aŋa mai ta'e ko 'iti i te Tāpati Rapa Nui. Ko rehu nō 'ā i tū mahana era mo oho mai ruŋa nei mo haka nui-nui, mo haka paka i tātou taŋata nei. Ŋā nu'u nei e rua, he 'aito o te tarai, o te aŋa ena he nari-nari, paurō nō te matahiti ki te hua'ai ta'ato'a i hā'ū'ū ai. Rotu-rotu mai kōrua mo te ŋā nu'u ena, te rāua ŋā poki e 'ori atu 'ana 'i roto i te nūna'a nei, 'i roto i te nūna'a 'Ari a Uko, i te kona ta'ato'a. Ararua nō, 'o ira he no-no'i atu kōrua mo paki-paki mai 'aŋarinā. Público presente, antes que nosotros empecemos con nuestra competencia de baile, quería mencionar a dos personajes muy importantes que ellos, desde el primavera, Semana Rapa Nui, hoy en día Tāpati Rapa Nui, son dos personajes que uno se llama Etu Tuki y el otro, Lucho Hey, y sus hijos, su familia, todos bailan en los dos grupos. Entonces, quería pedir un gran aplauso para esos dos artistas. Yo estoy seguro que está acá con nosotros compartiendo, que era muy importante. Hablé con su hija, con toda la familia que están participando en todos los grupos, acá y en el otro grupo. Entonces, eso era muy importante mencionarlo, destacar a todos nuestros artistas y todas las personas que participan en la Tāpati. Māuru-uru. Mai kōrua! E kī mai kōrua ki hoko! Kamatara! Karite! Upoko! Taki! Kava-kava! Kaua ē! Haka matara! Toru, hā, kaunga te roŋo ki a Hina Mako, e vira kuraku teke te mako, haka veke oho 'i roto te koro, tui, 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 tui. Ka matara! Toru, hā, kaunga te roŋo ki a Hina Mako, e vira kuraku teke te mako, haka veke oho 'i roto te koro. Ka matara! Ka oho e māhaki a Potu ē, puti puta hare. Ka oho māhaki a Potu ē, puti puta hare. Ka matara! Toru, hā, kaunga te roŋo ki a Hina Mako, e vira kuraku teke te mako, haka veke oho 'i roto te koro. Más fuerte ese aplauso, estimado público, para el grupo liderado, para los bailarines y bailarinas y el grupo liderado por Lynn Rapu Tuki. Rotu-rotu pūai mai tātou. E te hua'ai ē, ka haka haŋu mai te rotu-rotu mo te taŋa pa'ari mau i ori mai ai 'i ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare. Oye, pero ¿por qué se van? ¿Qué les dio, miedo? No se vayan, tenemos un gran artista esta noche para todos nosotros que nos deleitará con su gran música, Mito y Fusión, así que ¿por qué se van? ¿Ai rō 'ā te aŋa o kōrua? Māuru-uru e te hua'ai ē. He haka 'ite atu ki a kōrua ta'ato'a he aha te 'a'ati mo āpō. 'Ahuru va'ore o te pō 'ā, 'i Haŋa Poukura, he ha'amata te 'a'ati hoi. Para mañana tendremos la competencia de carrera de caballo en el sector de Vaihū. Ki oti he oho mai hora 6 o te ahi-ahi, 'i te ara era o Atamu Tekena, he ŋoŋoro 'e he ha'amata, he 'ārearea tahi tātou ta'ato'a 'i roto i te nari-nari. E te mahiŋo ē, āpō e uru rehu rō mo uru kōrua kahu huru-huru, kakaka, kahu mahute, ta'ato'a 'ana o kahu pē hiva 'ā 'ina e uru i te kahu. No, e ko mana'u rō. Tenemos para mañana, estimado público querido, que vayan a participar en nuestro nari-nari a partir de las 18 horas en el sector de la Armada. Pē ira mau 'ā, ki oti, hora 8 'e te 'afa o te pō 'i nei 'i Haŋa Vare-vare, he eke mai te taŋata henua, te re'o reka ena o Hau Moana. 'E mo haka mao o tātou pō, he eke mai ki ruŋa nei ki te ahu o Poko-poko, te 'aito hīmene o te reggae ko Hau Moana. E Vī, 'i te hora nei, he eke mai ki ruŋa i te ahu nei o Poko-poko, e tahi taŋata 'ito-'ito o tātou henua, re'o pūai, re'o nehe-nehe, mo haka roŋo e tātou ta'ato'a 'e mo ori i te pō nei. He aŋi 'ā tā'au e te hua'ai ē, ki te nūna'a ta'ato'a e noho nō 'ā 'i nei 'i Haŋa Vare-vare, pē ira 'ana ki te ŋā nūna'a era e noho mai ena 'i te kao-kao 'i 'uta era, he no-no'i atu ki a kōrua ta'ato'a, mo rotu-rotu pūai tahi tātou ta'ato'a, ki a Mito y Fusión. Así es, Viti, encabezado por su director, Emilio Manutomatoma. Mito y Fusión es una mezcla de ritmos latinoamericanos sin perder sus raíces. Fueron los creadores de la música de la película Ogú y Mampato en Rapa Nui, película animada chilena, ganadora del Festival de Olmué el 2024. Ganador del festival, perdón, ganador del Festival de Olmué en el 2024. E intérprete de la canción principal de la teleserie Iorana del Canal 7. Pē ira mau 'ā e te hua'ai ē, he taŋata henua o tātou ta'ato'a, he taŋata pāpa'i i te hīmene, he taŋata kati-kati, he taŋata hīmene hai re'o reka. 'O ira e te hua'ai ē, he eke mai ki ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare, a Mito y Fusión. Oye, yo sé que se la saben ahí, ¿o no? Voy navegando, navegando. A koe i te 'ata, me'e peti e tai. Haka rē atu e te mahiŋo o tātou kāiŋa, a todo nuestro público que está aquí aún en Haŋa Vare-vare, a los turistas que nos visitan, al artista de esta noche, Mito y Fusión. Te mārama, e ko suma-suma mai, e ko 'arina mai, e ko suma-suma mai, e ko 'arina mai. From Rapa Nui today, I'd like to extend the greetings to all the leaders from the Pacific, and especially the islands of Melanesia, Micronesia, and Polynesian islands, to you, to the leaders, to come and meet with us the 3rd, the 4th, and the 5th of April of this year. And I'm extending an invitation. This is a serious invitation. We need to sit down and talk and share this big problem that we're getting in our island, which is the garbage of the world called plastic, macroplastic and microplastic. You are responsible, you, the leader of this island. We need to get together and to tell the world to stop fabricating this garbage that we're receiving in our coast. I know you are receiving it too. So, my call to you humbly is to come. Come and get together. Let's talk about this big conflict we have with the environment. These big countries, the wealthy countries, are garbaging our coast, are garbaging our ocean, the Pacific Ocean, which is the resource for the sustainability of the world. We are the responsible to take care of those. So I'm calling to you, to the leaders of the Pacific, to the mayors, to the lideresas of the Pacific, come to this invitation to get together to talk about this. And from here we send the message through our embassies, through our countries, to the whole United Nations to stop the fabrication of plastic and change the world for the better. 'Iorana kōrua, estamos aquí desde Rapa Nui para dar inicio a la entrega de recambio tecnológico del proyecto 2G. La red 2G es una red que hoy está de salida porque consume mucha energía eléctrica. En lo práctico, la red 2G nos sirve para hablar por teléfono y enviar mensajería de texto, cosas que se pueden hacer hoy día en la red 3, 4 y 5G, que son tecnologías con las que hoy día Rapa Nui cuenta. En la red 2G se conectan menos del 1% de nuestros clientes, por lo tanto, es importante que todos estos clientes puedan pasar a mejores tecnologías como son el 3, 4 y 5G. Es así como hemos implementado un programa a nivel nacional, incluyendo Rapa Nui, de entrega gratuita de equipos tecnológicos para este grupo prioritario. Vinieron muchos koros y nua, estaban muy felices, de hecho estamos contentos porque podemos aportar en ayudar, en enseñarles y en dar mejor opciones para que conversen con su familia, que bajen videos, así que estamos muy felices de contribuir con nuestros koros y nua. Nō, me'e riva-riva e au, porque cualquier tiare mātou, porque me'e rā e rine te tiare, kia mai. Ko rā nei pa'i he tiare, i ŋata te rā koa e roro mai. He māuru-uru e au, me'e nei pa'i 'ina e tu'u mai ki roto te henua, pē nei e tuha'a mai, e ho'o pa'i mo rava'a mai. Ia me'e nei, me'e tuha'a mai, i haŋa i te riva-riva ki te me'e ra'e nō kōrua, o kōrua 'ā pa'i. Pero māuru-uru, ko ai 'ā te me'e horo-horo, mo aŋi-aŋi mai pē nei, pē rā te me'e era pē nei. Además de esto, el equipo antiguo puede ser reciclado en el buzón que tenemos en nuestras tiendas y así poder contribuir al compromiso que tenemos como Entel desde el año 2020 con Rapa Nui, que es eliminar todos los residuos electrónicos que hoy día existen en Rapa Nui. Bueno, para mí, en simples palabras, ser rapanui es ser una persona con características simples, sencilla, amable, sobre todo acogedores con las personas de afuera, con nuestras visitas, ser respetuoso de nuestra idiosincrasia, nuestras formas de pensar. O sea, lo veo tanto porque mis papás son tan así, que yo creo que ser como mis papás es ser rapanui. Mis papás son personas muy amables, acogen mucho a las personas de afuera, muy respetuosos de sus tradiciones. Y mi mamá me decía la otra vez que nunca se imaginó que iban a venir tantos aviones en la isla y que iba a haber tanto turismo y otras personas que hablaran otros idiomas, pero siempre me decía, cuando tú veas una persona, aunque sea un vaso de agua, o tienes una piña, una sandía en tu casa, tienes que atenderlo, porque la gente no busca de uno un algo, la gente viene porque quiere ver cómo es uno. Yo creo que lo más lindo que puedo decir, que me encanta ser rapanui. Yo creo que es lo único que nos diferencia del mundo entero, es haber nacido en el medio del Pacífico, somos los más afortunados del mundo. Nacimos en un lugar privilegiado, alejado de tanta contaminación. No me refiero solamente a la contaminación como de basura y esas cosas, sino que a todo tipo de contaminación tecnológica, de mentalidades igual distintas. Entonces creo que tenemos una cultura muy diversa, pero al mismo tiempo muy linda y que invita siempre a ser acogida. O sea, somos personas que compartimos nuestra cultura, nuestra forma de pensar, con las personas de afuera y con nosotros mismos, que es lo más importante. Y nunca olvidarnos que un rapanui siempre ha sido respetuoso. Para todo lo que fui. El tiempo siempre tiene la razón. A cada cual le llega en su momento, amor. Son los errores que en la vida uno comete. Ya aprendí. Hey. Oh, la vida es tan difícil de vivir. Oh, eres el último eslabón que yo perdí en mi corazón. Ajá. Y la palmita del público. Eh, poco a poco fui aprendiendo a vivir con mis virtudes y defectos y las cosas que aprendí. Poco a poco fui aprendiendo la alegría de vivir con mis virtudes y defectos y las cosas que aprendí. Quiero ver tu sonrisa de mujer, tus ojos con tu luz, tu corazón latiendo junto a mí. Solo tu piel yo quiero recorrer, sentir tu suavidad, encender tu fuego en la oscuridad. Con tu cuerpo y mi corazón yo voy a despertar en ti sentimientos que te harán vivir. Con tu cuerpo y tu corazón tú vas a despertar en mí lo que solo hace sentir una mujer. Solo hace sentir una mujer. Y las palmitas del público dicen. A ver si repetimos juntos, dice: Rapa Nui, te nu'u era, o te mōai, o te manu-uru, o te rongo-rongo, o Rapa Nui. Más fuerte ese aplauso para la Manu Toma Toma. Hola, querido público, es un placer para nosotros estar aquí en este escenario cada año y poder compartir la música y el trabajo que hacen los músicos durante el año que no se ve. Es por eso que es súper importante estos festivales donde los músicos deberían participar primero, para que todo el público en general, principalmente los niños, puedan ver esto. Esa es como mi manera de pensar en este momento. Y quiero pedir un fuerte aplauso a la banda. Y especialmente a nuestras damas de esta noche, a Haumaru, a la más pequeña, que venía bailando con nosotros, a Mahatu, mi compañera, y a mi hija Ara, que nos acompaña y estuvimos todos estos días pudiendo hacer un mejor show para todos ustedes. Queremos saludar también a todos nuestros amigos que están en el continente y que nos puedan ver por esta señal de YouTube. Y bueno, y a ustedes, queridos públicos, queridos turistas que vienen a conocer Rapa Nui, un fuerte aplauso para ustedes. Muchas gracias por estar aquí en Rapa Nui. Bueno, y principalmente a la municipalidad que hace posible esta Tāpati Rapa Nui también. Un fuerte aplauso para ellos y todos los que trabajan aquí también. Salud para todos. A ver si el público nos acompaña en este coro. Dice: Más fuerte. Muchas gracias. Muchas gracias, querido público. Bueno, y así, hemos recorrido mucho cantando con diferentes amigos en diferentes partes, y este escenario también hemos disfrutado de amigos que han venido desde el continente y poder disfrutar también. Pero hoy tengo dos amigos. Uno de ellos es Peluca y el otro amigo es Nano. No sé si habrá terminado su trabajo, porque él trabaja haciendo otro trabajo, que no se puede vivir de la música. Entonces, hoy día van a compartir con nosotros este escenario. La primera canción es de Marc Anthony, se le hizo un arreglo. Y la próxima canción es de Bob Marley. También queremos aprovechar el momento también y poder invitarlos a ustedes, bueno, los turistas que puedan quedarse un mes más. El día 24 de febrero vamos a hacer el tributo a Bob Marley aquí en Piriti, para aquellas personas que quieran compartir esa noche. Y las palmitas del público. No sé si habrá llegado Nano, le habrán dado su permiso del trabajo. ¡Nano! Ok, ok. Gracias, mi gente. Bien, hermano. Bueno, él es Nano. Un fuerte aplauso para Nano. Bueno, y el público está a cargo del coro. Quiero repetir la frase, que no es inglés, va a ser Rapa Nui. Ka rere, ka rere, ka rere mai koe 'i ruŋa i te... No se preocupen de eso. Ka rere, ka rere, ka rere mai koe 'i ruŋa i te ahu. Aló, aló, aló. Sí, sí, sí. 1, 2, 3, 3, 3. ¿Cómo está la gente? Buenas noches. Gracias, gracias. Ven, acércate y toma mi mano, acércate a la pista y de nuevo bailamos, cantamos, gozamos y por ahí nos entusiasmamos. De tu rumbo hasta la calle, hermano, disparamos. Ven para acá que te va a gustar, con este ritmo contagioso que te va a mirar, con eso que la rima que yo vengo a disparar, me la sentirás con más y algo más. Oh, junto con mi fusión, cantar nuestra misión. Vamos, voy con la conta y ponte a danzar la nueva edición. Junto con mi fusión, cantar nuestra misión. Gracias, gente, gracias, gracias por invitarme acá. Hiciste lo posible estar aquí, sabemos lo que hiciste. Gracias. Una de las cosas principales también de que es la música, es que compartamos toda la música con un baile. Así que ustedes son los principales invitados a compartir el baile, la música. Si quieren se sube acá al escenario, si no en su lugar también. Ahora sí le pedimos a nuestras bailarinas acompañar al público. Queremos pedir un fuerte aplauso a las bailarinas. Muchas gracias. Vamos a hacer la última canción. Esperando que esta noche haya sido del agrado de cada uno de ustedes. Para nosotros ha sido un honor estar aquí y poder compartir con ustedes este ratito de música y de cultura junto a nuestra reina, a nuestra Tāpati Rapa Nui. La próxima canción es titulada Voy navegando, navegando. El que quiera salir a bailar puede venir, ¿eh? A ver si respondimos la frase de esta canción. Voy navegando, navegando, ¡uy, uy! A ver, todos juntos. Voy navegando, navegando, ¡uy, uy! Ya. A ver, solamente las mujeres. Voy navegando, navegando, ¡uy, uy! Muy bien, mujeres. Y los hombres. Voy navegando, navegando, ¡uy, uy! Está bien, está bien. A ver, todos juntos. Voy navegando, navegando, ¡uy, uy! No se escucharon las mujeres. A ver, las mujeres. Voy navegando, navegando. ¡Eso! Voy navegando, navegando, voy navegando muy feliz. Llevo en mi bote muchas frutas y todo lo que aprendí. Desde mi tierra y a mis hermanos por conocer más de mi país. No soy del norte ni del sur, es que yo soy de Rapa Nui. Y el público dice: "Tahi, rua, toru, hā!" ¡Aplauso a las bailarinas! Y el sol muy fuerte está quemando y yo no paro de remar. Mi corazón está saltando, pero en mi alma hay fuerza y más. ¡Hey! Ya muchas noches han pasado y el cielo estrellado está. Veo Nuestro público. ¡Maravilloso! 'Iorana, māuru-uru! Público presente, más fuerte. E tahi toe, e tahi toe, e tahi toe. Oye, deberíamos correr las sillas para atrás y armar la escena de baile, ¿eh? ¿O no, Mito? Más fuerte el aplauso para Mito y esta gran banda de músicos que quieren estar esta noche, estuvieron ahora y van a estar para todos nosotros. Ese aplauso para un gran músico, Mito Manutomatoma. Y así, querido público, dejamos nuevamente en este escenario a Mito Manutomatoma. Muchas gracias, queridos amigos, querido público. Māuru-uru. Como es jueves, chico, no tenemos nada que hacer más. Hija, eso no lo podemos hacer. Disculpa. Te canto en la casa. ¡Aplausos a los bailarines! ¡Aplauso a los bailarines! Fuerte el aplauso. 'Iorana kōrua, māuru-uru. Ahora sí, ahora sí, más fuerte el aplauso para Mito Manutomatoma, Mito y Fusión. Gracias, Raúl. 'Iorana, māuru-uru, chicos, māuru-uru, Chanilanga. Más fuerte ese aplauso para Mito, si lo quieren ver. Se pueden quedar un mes más, no tengo problema, no tienen problema. Aquí la PDI no los va a andar buscando. Se pueden quedar un mes más para ver a Mito y Fusión. Van a tocar en Piriti, versión reggae. Más fuerte ese aplauso, público hermoso y los que se quedaron, para esta gran banda, gran músico, Mito Manutomatoma, Mito y Fusión. Pē ira mau 'ā e te mahiŋo ē, haka pūai mai te rotu-rotu mo te taŋata henua, re'o reka, pūai o te re'o ena. Me'e ihi atu ko te nehe-nehe, māuru-uru te haŋu ō'ona. Pē ira 'ana ki te ŋā vi'e, 'e ki te poki 'iti-'iti tako'a i eke mai ai, i 'ori ai mo kōrua ta'ato'a. 'O ira, te hua'ai ē, haka pūai te rotu-rotu ki a Mito Manutomatoma. Fuerte el aplauso también para las bailarinas, hermosas bailarinas, y para la pequeña también que estuvo acá demostrando esta hermosa danza, la danza Rapa Nui. Pē ira 'ana ki te nūna'a i hokorua ai i a Mito 'i te pō nei. Māuru-uru te rāua reka, māuru-uru te rāua koa, māuru-uru te rāua haŋa ki te nūna'a mo haka take'a i te reka o te peho. Así es, Viti, y tenemos los resultados de las presentaciones de los grupos de esta noche. Pē ira mau 'ā e te hua'ai ē, he haka 'ite rō atu 'ai o ruŋa i te hāito o te ŋā poki taure'a-re'a i 'ori ai 'i te pō nei. Así es, Viti, con una diferencia de 3 puntos, atento ahí. Los ganadores en la categoría conjunto jóvenes, con 63 puntos versus 60 puntos. El ganador es del grupo liderado por Lynn Rapu Tuki. 'E mo te taŋa pa'ari mau, te rē ra'e mata mu'a i noho ai ki te nūna'a o te mōtuha ko Hugo Teave. Y el ganador en la categoría conjunto adultos es para el grupo liderado por Hugo Teave, con 61 puntos versus 59 puntos. Más fuerte el aplauso para los dos grupos que estuvieron presentes esta noche para todos nosotros, deleitándonos con la hermosa danza. Pē ira mau 'ā e te mahiŋo, he haka mana'u haka 'ou atu pē nei ē: āpō, 10 vā ore 'e te 'afa o te pō'ā, he ha'amata te 'a'ati hoi. Ki oti, hora 6 o te ahi-ahi, 'i te ara era o Atamu Tekena, he ha'ere he oho mai, he 'ori, he hīmene, koa, he me'e ta'ato'a 'i roto i te nari-nari. Tenemos que dejarlos invitados para mañana a las 10 de la mañana en el sector de Vaihū, son las carreras de caballo, y a las 6 de la tarde tendremos el nari-nari, nuestra farándula, a las 6 de la tarde nuevamente en el sector de la Armada. Pē ira 'ana, he ha'amata te pō mo āpō, hora 8 'e te 'afa, 'i nei 'i Haŋa Vare-vare, he hīmene mai a Haumoana Pakarati. Y a las 20:30, acá en el ahu de Poko Poko, Haŋa Vare-vare, tendremos a un gran músico, Haumoana. Pē ira mau 'ā e te mahiŋo ē, māuru-uru 'o te kōrua noho mai, māuru-uru hai māhatu ki te nūna'a o te Hare Tāvana, e aŋa e oho mai ena, paurō te pō, paurō te 'ōtea, paurō te hora, mo e'a riva-riva o to tātou aŋa. Pē ira 'ana ki te 'aito ta'ato'a i 'a'ati i oho mai ai, mai te mahana ra'e ki te mahana nei ko 'aŋarīnā, 'i roto i te rauhuru vaha 'a'ati, mai te 'ori ki te pāhera-hera, ki te tui karone, ki te tau ki te huri, ki te tau tari, ki te 'a'ati ta'ato'a, ki a kōrua ta'ato'a e te ŋā 'aito nei, te māuru-uru nei. Queremos mandar un saludo especial a todos nuestros competidores en las diferentes disciplinas que se han desarrollado en nuestra Tāpati Rapa Nui y también a todos los directores y, por último, a nuestra uka Nehe Nehe Pakomio. Le mandamos un saludo inmenso, no nos queda nada, y, por supuesto, a nuestro querido público que siempre se queda a despedirnos, a mí con nuestra compañera acá en este escenario de Haŋa Vare-vare en la Tāpati 2024. Pē ira mau 'ā e te mahiŋo ē, noho riva-riva kōrua. Ha'ere marū, ha'ere ma'itaki, ha'ere mana, 'iorana tātou, 'e māuru-uru.